Goeiedag iedereen, te Zeeuws-Vlaanderen. Ik ga nu hier via de grensovergang van Heikant met Stekene, dus naar Oost-Vlaanderen, België.